Дагъы да бир, эки, уьч, дёрт гьадис охугъан эди, ондан сонг 923-нчю гьадис. Ва ан Аби Муса радияллагьу ангьу. Бу гьадислени баянлыгъын, иншааллагь, гелген сонг, гьали охуп къояман. Аби Муса радияллагьу ангьу айтды: анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам къал, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды дей: иза мата валадул абди, бир адамны яшы оьлген заманда, бир Аллагьны къулуну, къалаллагьу таала, Аллагьу таала айтар дей: ли малаикатигьи, къарагъыз, Аллагь гьантав тюгюл, Аллагь гёрюп тура. Биревню яшы оьлсе де, кими оьлсе де, шо яшы оьлген заманда малайиклерине айта: къабалтум валада абди. Оьзю яхшы биле буса да, сорай малайиклеге: мени къулумну яшын сиз алдыгъызмы жанын деп. Фаякъулуна наам, малайиклер айтар: герти, алдыкъ. Фаякъулу, Аллагьу таала оьзюню малайиклерине айтар: къабалтум самарата фуадигьи, сиз шону юрегини емишин алдыгъызмы деп айтды. Ай, янгыз яшы деп къоймады, шончакъы аявлу болгъан саялы. Фаякъулун, о малайиклер айтар: наам, алдыкъ юрегини емишин деп. Фаякъулу, Аллагьу таала айтар: фамаза къала абди, мени къулум не айтды дагъы сиз шо яшын жанын алгъан заманда? Фаякъулуна, о малайиклер айтар, шо адам иманлы адам буса: хьамидака вастаржаака, алхьамдулиллагь, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун деген калималаны айтды сени къулунг деп, Аллагьу таалагъа етишдирер. Аллагьу таала бу бары да болуп турагъан затны оьзю биле, малайиклер етишдирмесе де биле. Муну бизге неге булай баянлыкъ бере? Неге тюгюл эсе, биз де билсин нечик болгъанны, нечик Аллагьу таала сёйлейгенин малайиклеге шо гьакъда. Муну билдирмек учун бизге муну бир картинка болма герек чи. Фаякъулуллагьу таала, Аллагьу таала айтар дей, макътав да этип: инна лиллагьи ва инна илайгьи ражиун деп шо адам айтды буса: ибну ли абди байтан фил жаннати. Мени къулума, шо къулума, шо яшы сабурлукъ этген, женнетде къала ишлегиз, уьй ишлегиз деп айтар дей. Ва саммугьу байтал хьамди, шо уьйге ат да къоюгъуз, макътавну уьйю деп айтып деген. Аллагьу таала шолай Аллагьгъа макътав этилген уьй. Нечик уьй болма герек? Биз межитлени неге сыйлайбыз айрыча? Межит сыйлайбыз. Бизин уьйлени бузуп болабыз. Бизин уьйлени нечик сюйсек этип болабыз. Межитде болмайбыз. Ай, шонда женнетде де шо балагь гелгенине сабурлукъ этгени берген уьй айрыча шо адамгъа почётный уьй болажакъ. Ай, бу сабурлукъ этип, Аллагьдан гелген затгъа асси болмай, рази болуп, савабын да Аллагьдан къаравуллап, шолай оьтгерип болса.